আসসালামু আলাইকুম, ওয়েলকাম টু সিলেট টু লন্ডন। দেশ এবং দেশর বাইরে যে যেখানো আছইন, আশা করি আপনারা সকল ভালা আছইন। আমরা আছি সিলেট টু লন্ডনর টিম টেকনাফ, উখিয়া। বার্মার যে নির্যাতিত রোহিঙ্গা মানুষ যারা আছইন, তারার পাশো আমরা আইছি আপনারারে দেখাইতাম তারার দুঃখ দুর্দশার কথা। তারা যে কত কষ্টে আছইন, ঘরর যে মানে ঠিকমতো মাথা থবার মতন যে মানে অস্তিত্বও নাই তারার গেছে। সো আপনারা লাইভ দেখরা, তারার সাহায্যে আপনারা আগাইয়া আইবা অবশ্যই। আমরার কমেন্ট বক্সো অ্যাকাউন্ট নাম্বার, বিকাশ নাম্বার দেওয়া আছে। তো আমি এখন আবু মেরাজ ভাইরে ডাকমু, আবু মেরাজ ভাইয়ে আইয়া আরও মাতবা। থ্যাংক ইউ ইকবাল জুবেল ভাই। আসলে আমরা অতদিন টিভির পর্দাত দেখছি, আমরা দেখিয়া অনেক কিলা লাগছে। আজকে আমরা সরাসরি আইতাম পারছি এবং আমরা একটু আগে বার্মা এবং বাংলাদেশর বর্ডারো গেছি অনেক রিস্ক লইয়া। তো আইয়া দেখিয়া আমরা নিজরও কিলা লাগের, অন্যরকম এক অনুভূতি। যদি আপনারা না আইতা অবশ্যই একটা বুঝতা না, জানতাও না। আপনারা দেখতা পাররা কিলা মানুষ আমরারে দেখিয়া আইছইন, লাগছে তানতানর গেছে আমরা কুনতা লইয়া আইছি, হয় কাপড় নাইলে ঔষধ নাইলে খানির কুনতা, সবাই আইছইন। আমরা তানতানরে দেখিয়া অনেক কষ্ট লাগের, মানে বলার কিচ্ছু নাই, ভাষা আমরার গেছে নাই। কারণ যে হুরুতাইন ক্যামেরাত দেখরা আপনারা, বাচ্চাইন দেখরা, তারা, আপনারা মুখ দেখিয়া বুঝতা পাররা কিলা আছইন তারা। কেউ খাওয়ার, কেউ না খাইয়া আছইন, কেউর অনেক কিছু, অনেক মানুষ, মাতাই অনেক মানুষ আছইন, তানতানর প্রায় ইনো, আমরা টিভি চ্যানেল অনেক কিছু জানছি, আমরা যে পরিসংখ্যান আমরা দেখতাম পারছি, আপনারা কিন্তু দেখাইয়ার অন্তত 5 থেকে 7 লাখ মানুষ আছইন। আমরা সব কিছু ঘুরছি আজকুর মাঝে সিলেট লন্ডনর টিম আইয়া। তো কিছু করার না, হৃদয় বিদারক দৃশ্য। কিতা কইন যে? জি। হৃদয় বিদারক দৃশ্য। আর অনেক কিছু ত্রাণ আর, ত্রাণ আইলে কিতা হইছে, টু মাচ ত্রাণ আর, ত্রাণ আইলে কিতা হইছে, বিল লইয়া, বিল ধরিয়া মানুষে ত্রাণগুলা ইয়ে কররা, কিতা কররা, ত্রাণগুলা নিরা। অনেক আছে দুইবার নের, অনেক আছে ত্রাণ পার না। তো ইগুলা একটা নিয়ম শৃঙ্খলা করার দরকার আছিল। তো আমরা এক চাচার একলগে মাতি। আর চাচা, ভালা আছইন নি বা? সালাম আলাইকুম। আপনি তো বার্মা থেকে আপনারা আইছইন? না, আইছে তো দুই তিন দিন হইছে। দুই তিন দিন ধরে আছইন। তো আপনার ফ্যামিলি কয়জন, ফ্যামিলিতে কয়জন মানুষ আপনার ফ্যামিলির? ফ্যামিলি? হ্যাঁ। ফ্যামিলি? হদা না। কয়জন? মাতে ফ্যামিলি হদা না মাতে। ফ্যামিলি হাজার। সবাই কি আসছেন আপনার? সবাই আসছেন। তো এখানে কি সমস্যাটা, কি বেশি সমস্যাটা কি হইতেছে আপনাদের? ফুরাদি ফেলাই দি। আরে পারা ফুরাদি ফেলাই দি। তাই? পারা তোমার ফুরাদি ফেলাই দিয়ে, আর তো নিজের নাই। তো কি যাতে মানুষ দেশি যাতে মুজি মরে, মানে যদি মারা তারা ঘরে, মারা তারা তোমার ঘরে দেশি। আচ্ছা, আচ্ছা। ভিউয়ার্স, আমরা অনেক কিছু বুঝিয়ার, অনেক কিছু বুঝিয়ার না। তো তাইন তানর ভাষাতে একটা বুঝলাম আমরা যে তাইন কইছইন যে তানর বাড়িঘর তারা আইয়া অ্যাটাক করছে, ভাঙ্গিছে, জ্বালাইছে। তাইন ওটা দেখিয়া আর ইনো রইছইন না, তানর ফ্যামিলি সারা লইয়া চাচায়, তাইন বাড়িঘরর মায়া ছাড়িয়া বাংলাদেশো আইছইন। তিন দিন হইছে তাইন আইবার। তো আমরা দেখি সামনেদি, ও আরেক ভাই আছইন। তো আপনারা এখানে কয়দিন থেকে এখানে আছেন? আর এখানে 15 দিন হইছে। 10-15 দিন। তো প্রথমে আসছেন এখানে? বেগ্গুন। ফ্যামিলি সবাই এখানে আইছে? বেগ্গুন। অবস্থাটা বর্তমানে সিচুয়েশন, প্রবলেম কি? আপনাদের প্রবলেম কি হচ্ছে এখানে আসার পর? এখানে আইসা এখন আরো ক্যাম্প ট্যাম্প একটা সাইবার সাইড দিয়ে আছে। ক্যাম্পর আছে। তো বাড়িঘরের অবস্থা তো এখন সব জ্বলি বাড়ি গেছে। বুঝলাম সব জ্বলি গিয়ে। জ্বলি গেছে। তো সকালে বৃষ্টি হয়েছে, বৃষ্টির মধ্যে কই আছলা আপনারা? সকালে বৃষ্টি হয়েছে, বৃষ্টির মধ্যে কিছু নাই, কিছু নাই। কিছু নাই। ভিউয়ার্স, বুঝতা পারছইন আসলে আপনারা, আমরা মাতিয়ার যে তানতানর অবস্থা, তো হকলতা মাত বুঝা যার না, বাট এর বাদেও আমরা যতটুকু আইডিয়া করতাম পাররাম, অনেক ফ্যামিলি থইয়া আইছইন, অনেকে পুয়া থইয়া আইছইন, অনেকে তানতানর আত্মীয় স্বজন সবরে থইয়া আইছইন। আর ইনো আইয়া তাইন তাইন বেশিও প্রবলেমো পড়ছইন যে কিতা, খাবার দাবার দেওয়ার না, ত্রাণ বেশ পাইরা না, এরপরে হইলো কিতা, পেশাব পায়খানার রাস্তা, মানে ইয়ো, পেশাব পায়খানারও প্রবলেম, জাগার, পর্যাপ্ত পরিমাণ জাগা নাই এই জাগাত। তো দেখতা পাররা প্রচুর মানুষ আইরা ত্রাণ লইয়া, ত্রাণ লইয়া আইরা তাইন তাইন। আর ও সাইড আছে দেখাও, দেখরা আমরা মেইন রোডর যেগুলা জাগা আছে, শরণার্থী ক্যাম্প, টিল্লা টাল্লা কাটিয়া দিছইন, সব জাগাগুলা আপাতত স্টপ হইগেছে, মানে ভরি গেছে, ভরিয়া রাস্তার মেইন রোডর মাঝে, টেকনাফর যে যাওয়ার মেইন রোডটা আছে, রোডটা অলরেডি, রোডর চাইরো পাশে মানুষ আর মানুষ। আমরার ক্যামেরা দেখিয়া সব আইচ্ছইন, আপনারা দেখতা পাররা, অউ দেখরা বাচ্চাইন সামনে, তারা আমরার ক্যামেরা দেখিয়া আইছইন। অউ দেখরা দুই মা, দেখরা তানতানর বাচ্চাইন উরো, খুব কষ্ট লাগের, হৃদয় বিদারক দৃশ্য, তারা নি লইয়া, হুরুতাইন লইয়া। বেশি কষ্ট পাচ্ছে, ওষুধ লইয়া। একটু দেখাইন। কে আইও? লালু কে? আপনার ওই বাচ্চার কয়দিন হইছে? আচ্ছা, হদিনই বাচ্চা, হদিনই হদিন। আজ 7 দিন হয়ে যায়। 6-8 দিন। এখানে জন্ম হইছে? আর আপনার এটা কয়দিন হইছে? 20 দিন হয়ে যায়। হ্যাঁ? 20 দিন হয়ে যায়। 20 দিন, 20 দিন। এবার ডালার মাঝে হয়ে যায়। দুঃখ পাইরা আইছো তো নাই হতে? হ্যাঁ, দুঃখ পাইরা, বেশি দুঃখ পাই। বনন মাছ হয়েছে, আর ছেলে ও বনত হয়েছে। আরেক ছেলে রইছে এখানে। আর খবর নাই আর। তো খবর নাই তো। কিছু নাই। আয় জন্ম। শুনো, বাস করে গেলে আর। এইগুলা ওইখানে আসার পর জন্ম হইছে। ওকে, ভিউয়ার্স দেখতা পারছইন, সত্যি কিলা লাগের আমরারও। অনেক কষ্ট, কিছু কওয়ার নাই আসলে। দুইটা বাইচ্চা দেখলা, দুইটার জন্ম অইছে। আর মায়েও এখন থাকতা, সুন্দর করি ঘরো লইয়া থাকতা আসলা তারারে। তারা ঘরো লইয়া থাকতা, তারা লইয়া ঘুরিরা খানির লাগি, ত্রাণর লাগি, ঔষধর লাগি। রিয়েলি কিলা লাগের, অনেক আসলে অন্যরকম লাগের। তো এখন আমরার অন্য এডমিন ভাইয়ে মাতবা, মুজাহিদ ভাই। মুজাহিদ ভাই, আপনি ধরে মাতিবা, তানোর কিলা অনুভূতি লাগছে, কিলা লাগলো, তাই কইবা। আসলে সম্মানিত ভিউয়ার্স সকল, আপনারা দেখরা অসহায় মানুষর পিছে আজকে সিলেট টু লন্ডন পরিবার, আজকে আমরা আবারও আইছি ই জায়গার মাঝে। তারারে দেখলে নিজর গেছে কষ্ট লাগে, আপনারারে যেন তুলিয়া দেখাইতাম বা তারারে দেখাইতাম, এই জিনিসটাই খুব খারাপ লাগে। প্রায় আনুমানিক 5 থাকি 7 লক্ষ মানুষ আজকে এই বাংলাদেশো সীমানা পারিয়া আইছইন। বাংলাদেশো যখন ঢুকরা, আপনারা দেখছইন যে নদীর পানি যেভাবে স্রোতর টানে আয়, ঠিক একইভাবে রোহিঙ্গার মুসলমান অকল আজকে এই স্রোতর টানে বাংলাদেশ আইয়া ঢুকরা। আজকে আমরার দেশর প্রধানমন্ত্রী নিজের সহযোগিতার হাত বাড়াইছইন। আমরাও যে যেখান থাকি পারি, যতটুকু পারি সহযোগিতার হাত বাড়াইতাম। ইনবক্সো আপনারা অনেকে নক করতে পারেন, যারা সাহায্য সহযোগিতা করবা। আমরার কমেন্ট বক্সো আমরার নাম্বার থাকবো, আমরার অ্যাকাউন্ট নাম্বার, বিকাশ নাম্বার থাকবো, আপনারা দেইখা কল করতা পারইন, এই মানুষগুলারে সাহায্য করতা পারইন। সম্মানিত ভিউয়ার্স সকল, দেখরা আমি, কত লক্ষ মানুষ আজকে এই অসহায় বিপর্যস্তর মাঝে। আপনারা জানইন যে এর আগেও মায়ানমার সেনাবাহিনী প্রায় 100টা গ্রাম জ্বালাইয়া রাখছইন এবং ঘর বাড়ি এই রোহিঙ্গা মুসলমান অকলতরে। হয়, আপনারা এই ভিডিওটা শেয়ার দিবা এবং লাইক দিবা। আপনারা জানইন যে মায়ানমারের সেনাবাহিনী শতাধিক মুসলমান ঘর বাড়ি জ্বালাইছইন, তারার সম্পদ হস্তক্ষেপ করছইন, তারার সম্পদ লইয়া গেছইন, বিভিন্ন রকম তারারে বিপদর মাঝে ফালাইছইন। তো আজকে আমরা, আজকে সিলেট টু লন্ডন পরিবার আজকে এই রোহিঙ্গা মুসলমানর, রোহিঙ্গার দেখইন না, এখানো কক্সেস বাজার 39 কিলোমিটার, উখিয়া 7 কিলোমিটার। আমরা প্রায় সীমান্তর কান্দা কাছে আছি। আজকে সকালেও আমরা একবারে শেষ বর্ডারো আসলাম, ইখান থাকি আইছি। আর আপনারা সবে দেখরা, আমি অখনকু ইকবাল ভাইরে কইমু আমরার উদ্দেশ্যে কিছু কওয়ার লাগিয়া। আমি ইকবাল ভাইরে মাইক্রোফোন আওয়ার লাগি কইরাম। ধন্যবাদ ওবায়দ আর আবু মেরাজ ভাইরে। আর আমরা এনো অতদিন তো আমরা বিভিন্ন মিডিয়ার মাধ্যমে দেখছি বা আমরাও আপনারারে যতটুকু পারছি আমরা দেখাইছি বিভিন্ন জেগা থাকি আন্দোলনর, রোহিঙ্গা যে নির্যাতিত মানুষ যারা আছইন তারারে লইয়া। আজকে আমরা ডাইরেক্টলি আইছি লাইভো আপনারা লইয়া। আপনারা লগে থাকউক্কা। আর প্লিজ সবে লাইভ শেয়ার করউক্কা, দেখতা পাররা তারা যে আইছইন, তারা বিভিন্ন থাকি, তারার লগে মাতমু আমরা। আর কি তারার লগে মাতমু? খাইছইন নি না, খাইছইন নি না? মাতাইতে পারবা নি? আপনারা কতদিন হইছে এখানো আইছেন? কথা বুঝতে পারতেছেন? তোরা কইলা করে আইছিস তো, কইলা দুঃখ পাই দেবো তোর। আঁরা বেশি দুঃখ গরি আইছি দে এই মুরার ভিতরে, মুরার ভিতরে 10-15 দিন মুরা আইছিলাম। ভিজি ভিজি আঁরা ফুয়াইন লই আঁরা বরদাশ গরি ন পারি দে আইছি দে। ভাত খাইছো আজ? আইনা পারি ভাত পয়সা তিরিশে দিয়া আসি রে। ওখানে কি কি হচ্ছে একটু বলতে পারবো? আরে ফারাম না, কেন কেন বড় ফারাম, কেন কেন বুঝতে পারবো? ওইখানে কি কি হচ্ছে? পুরা দে বেলার, হাড়ি বেলার, ঝগড়া বেলার, মিলারি। ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতে পারেন, তারা কইছে যে মারিয়া ফালাইরা বা জ্বালাইয়া ফালাইরা, নানি? জ্বালাইয়া ফালাইরা। কি রকম আইছো? বুড়া মানুষ তো মরি গই, বুড়া জ্বলি মানুষ গই। তো জ্বলি জ্বলি মানুষ মারা গেছে। হ্যাঁ। আচ্ছা, গুড়া গুড়া মেলা মারি মারি, এঙ্গুর এঙ্গুর মেলা মারি দে কুলা হালে। হ্যাঁ। বেশি মরি গই, হিনে দোয়া গরি আইবার দে বেকু মরি গই। ভিউয়ার্স, দেখতে পারেন আপনারা, তারা ওনাকে মাতা। আপনাকে? আমার কি দরকার? আপনার নাম? আমার নাম মুস্তফা। ওদিকে আসেন, ওদিকে আসেন। কতদিন হচ্ছে এই বাংলাদেশে আসার? না, আমি তো এখানকার লোক। এখানকার লোক? হ্যাঁ, আমি এখানে বাঁশ বেয়ারি করতেছি। এদের মানে কি দেখতেছি অবস্থা, ওদের অবস্থা দেখতেছি মানে ভীষণ খারাপ। আপনি তো এই এলাকার স্থানীয় লোক। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো ওদের অবস্থা দেখে আপনার কি মনে হচ্ছে? আমার খুব মানে কি, আমি খুব দুঃখ প্রকাশ করছি। কালকে আমি এদেরকে মানে কি বিভিন্ন জিনিস যারা দান করতেছে, এদের মানে যারা না খেয়ে রইছে, এদেরকে আমি মানে আমি ব্যবসা না করে আমি মোটামুটি এদেরকে কিতা করইন এমনি? আপনার কুনু ব্যবসা বাণিজ্য আছে? জি, আমার মানে এই যে এখন বাঁশ ব্যবসা করতেছি, তাইলে মানে এর পরে পান বেয়ারি করি। ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতে পাররা একজন ভাইয়ে, স্থানীয় ভাই, তান ব্যবসা বাণিজ্য ফালাইয়া আইয়া তাইন তারারে সাহায্য কররা, যেরা খাইছে না বা যেরা ত্রাণ লইয়া আর, যেরা দেখা যায় তাইন যে ত্রাণ পাইছইন না, তারারে তাইন সহযোগিতা কররা, যাও, অনো ত্রাণ লইয়া আইছইন, অনো খানি লইয়া আইছইন, তাইন হেল্প কররা। তে ভাই, আমরার তো বাংলাদেশ গভর্নমেন্টে তারারে হামানির থাকার অনুমতি দিছইন, এখন, জি, জি। তো তারার তো বেশি কিতা দরকার? আপনে তো স্থানীয় লোক, তে তারারে কিতা দেশ বিদেশ থাকি যে ভাই বইন আছে, তারা সাহায্য করলে তারা থাকতা পারবা, খাইতা পারবা? এদের এখন শুধু মানে যতটুকু প্রয়োজন আমি দেখতেছি, এই মানে কি একটা ঘর বাড়ি থাকার জায়গা, এখান থেকে নাকি উঠাই দিবে। এটা ইলটেকে জখম পড়ে গেছে মানে এ পাশ। আজকের মধ্যে সরাই দিতে হবে, কালকে আজকের মধ্যে সরাই দিতে হবে। খাইতেছে কেমন? মানে যারা পাইতেছে তারা খাইতেছে, আর যারা পাইতেছে না মানে উপাস। হ্যাঁ, হ্যাঁ, উপাস, কেউ মরে যাইতেছে, ছোট ছোট বাচ্চাগুলা আর বেশি মরতেছে। আর পানির মানে পানির সংকট বেশি, গোসল করতে পারতেছে না। ধন্যবাদ। আমরা দেখতে পাচ্ছি যে ওইখানে যে বাচ্চা হইতেছে বা ওদের কি স্বাস্থ্য সেবা বাংলাদেশে দিতেছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, দিতেছে, কিন্তু খারাপ। কেউ কেউ পাইতেছে আর কেউ কেউ পাইতেছে না। ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতা পাররা যে যাই হোক, আমরা ওখানো উবাইছি, তারা সবউ আইয়া মনো কররা যেন বা বিভিন্ন জনে আইয়া যখন একটা গাড়ি আইয়া খাড়া অয়, ত্রাণর লাগি যখন একটা গাড়ি আইয়া খাড়া অয়, তখন দেখা যায় যেন খুব একটা মারামারি লাগি যায়। আর ভিডিওটা প্লিজ শেয়ার করউকা, কমেন্ট করউকা। আর আমরা কমেন্ট দিতে পারতাম নায়, আর আমরা কমেন্ট বন্ধ করে রাখি দিচ্ছি, কমেন্ট আর ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতা পাররা আমরা কি পরিস্থিতির মাঝে আছি। আপনারা যেরাউ লাইভ দেখরা, আপনারা প্লিজ আপনারা সবে শেয়ার করউকা, আর আপনারা রাগ করউকা না, কমেন্ট আমরা পরে রিপ্লাই করমু আপনারারে। আর প্লিজ, আর আমরার কমেন্ট বক্সো ডোনেশন নাম্বার, অ্যাকাউন্ট নাম্বার, বিকাশ পার্সোনাল নাম্বার দেওয়া আছে। আপনারা যে যার অবস্থান থাকি আপনারা সাহায্য করবা। আর আমরা এখানো মঙ্গলবার পর্যন্ত আছি। আপনারা যদি বিশ্বাস যদি করেন আমরারে, তাইলে আপনারা দিতা পারবা বা আপনারা ফোন নাম্বার দেওয়া আছে, অ্যাকাউন্ট নাম্বার দেওয়া আছে, আপনারা ডাইরেক্টলি আমরার লগে যোগাযোগ করতা পারবা। আমরা একটা ক্যাম্পেদি যাইমু। ভিউয়ার্স, আয়ুকা। ভিউয়ার্স, নেটওয়ার্কে খুব প্রবলেম করের, যে কুনু সময় আমরার নেটওয়ার্ক যাইতোগি পারে। আমরা অখন রাউটার লাগাইছি, ওয়াইফাই রাউটার যেটা কয়, ওটা আনিয়া আমরা খুব কষ্টে আমরা লাইভ করি। অখন আমরা ক্যাম্পর ভিতরে আইছি, আপনারা দেখতা পাররা যে এজন মা তান বাইচ্চা লইয়া বইছইন। কতদিন? 15 দিন হতে। 15 দিন আগে, 15 দিন আগে এখানে আসছেন না? আচ্ছা, কদিনই হতে। বাচ্চার কয়দিন হইছে জন্মে? বাচ্চার কয়দিন হইছে জন্মে? 15 দিন। 15 দিন হইছে ও বাচ্চার জন্ম। এখানে জন্ম হইছে? এই না, জন্ম ওখানে হইছে। পাহাড়ে, পাহাড়ে। পাহাড়ের মধ্যে। ভিউয়ার্স, আপনারা দেখরা যে পাহাড়ের মধ্যে একটা বাচ্চার জন্ম হইছে 11 দিন আগে। 15 দিন বেশি হয়েছে পাহাড়ে। পাহাড়ে হয়েছে। আপনি কি ওখানে স্থানীয় লোক না আপনি ওখান থেকে আসছেন? ওখান থেকে আসছি, বার্মা থেকে। বার্মা থেকে আপনি। তা এখন একজন মুরব্বী ভাই পাইছি, যে ওনার কাছে আমরা জানতে পারবো যে ওখানে কি কি হচ্ছে। ওখানে কি কি হচ্ছে? Añárare hoóde tuáñra Bangali, tuáñra cóbkisú Bangali, tuáñra góttu ehón neeli zaile zoogói, tuáñrare góre bándile óin dórai dim, ené tuáñra hoi. Añára zade hodún neeli faijjí, añárar duá burá ourá ourí, tará góttu neeli nofaré, góttu neeli nofaré, tarále dol foila guli, furafuri guli mariyóre fisá éntu mari nelaiyé, añár tará ze do di hariyóre zade zora diyé, তারা দুইজন তাদের আপনারা লাইভ চলে, দেশ বিদেশ সব জায়গা থেকে দেখরা। জি, জি। আপনারা এখন আপনারা যে আইছুন, জি। কতদিন ধরি আপনারা আইছুন? Añára eré aiccíde 15 din óiye. 15 দিন হয়েছে। তে আপনারা কিতা, বিভিন্ন জনে তো কাপড় বা বিভিন্ন খানি-উনি আনতে, আপনারা কিতা অখন আপনারারে হেল্প করলে, মাইনষে হেল্প করলে আপনারা সবচেয়ে Añárare hoóde tuáñrar decó tuáñra zoogói, tuáñra Bangali, tuáñra zodi ehón nozoo tói tuáñrare guli maijjum, gór furi félaiyum, cúm góri óin dóri furi félar. Tará hore takkim bóuli hoi, sára fára nofái, zum zum zóror mazé añára góttu gura gara fuain sáin loi neeli gi kida bade. আমি বলতে চাচ্ছি যে আপনারা যে এই দেশে আসছেন, এখন আপনাদের প্রয়োজনটা কি? এই দেশের সরকারকে বা সাধারণ মানুষকে কি চাচ্ছেন? সাধারণ মানুষের কাছে আপনাদের কি ধরনের হেল্প চাচ্ছেন? Añárare zalaade furaade cánti nofái, añára age zan basaibó, zan basaibó. হ্যাঁ, জান বাঁচানো, জান বাঁচানো। ভিউয়ার্স, তাইন অখানো ইয়া শান্তি আছে। আর তাইন হখানোর কথা বেশিরভাগ কইরা যে জ্বালাই পুড়াইলার। বৃদ্ধ মানুষ এমনেও এটা দেখিয়া মারা যার। খাওয়া পিনা, কি লাগিবে, জামা কাপড়, পোশাক, এগুলো তৈরি করে দেয় তারা। আর একটু, আর একটু ভিতরে যাইমু আমরা। ভিতরে লোক আছে, ভিতরে লোক আছে। এগুলো ভিতরে করে দে, কথা বলতে পারবে না। ভিউয়ার্স, আইউক্কা আপনারা, আমরার লগে দেখরা একজন মায়ে বাচ্চারে লইয়া খাড়া অইছুন। বাচ্চা দেখরা আপনারা সাইডে দি। আর প্লিজ আপনারা যেরাও দেখরা, আপনারা প্লিজ আপনারা সবে শেয়ার করউক্কা। আর ডিসক্রিপশন, কমেন্ট বক্সো আপনারা দেখতা পাররা যে লেখা আছে, দেওয়া আছে অ্যাকাউন্ট নাম্বার, ব্যাংক অ্যাকাউন্ট নাম্বার, বিকাশ নাম্বার, বিকাশ নাম্বার দেওয়া আছে, ব্যাংক অ্যাকাউন্ট নাম্বার দেওয়া আছে। আপনারা যেরা পাশে দাঁড়াইতা চাইরা অবশ্যই তারা ডোনেট করবা, লেখা আছে নাম্বার, যোগাযোগ করবা। আর অখন আমি ডাকিয়ার জুবেল ভাইরে, জুবেল ভাইরে আওয়া লাগে। শের আলিম ভাইরে। আসসালামু আলাইকুম ভিউয়ার্স, আপনারা দেখতা পাররা যে হৃদয় বিদারক যে সিনগুলা দেখতা পাররা, আপনারা দেখতা পাররা। আর আমরা এখন লাইভো আছি। আর আপনারা দেখতা পাররা, ওই দেখউক্কা যে তারা উবাত আছইন, কেউ খাইয়া, কেউ না খাইয়া, কেউ সারাদিন খাইরা না। যারা ত্রাণ দিরা, তারার শৃঙ্খলা নায়, আনা শৃঙ্খলার লাগিউ তারা ত্রাণ পাইরা না, কেউ পাইরা, কেউ পাইরা না, যে পাইরা আর তার পেট ভরের, আর যে পাইরা না তো তার পেট ভরের না। সো তারার খুব প্রয়োজন এখন আপনারা পাশে আইতা, তারার পাশে আইয়া দাঁড়াইতা, কিছু না কিছু দিয়া আপনারা হেল্প করতা, যেন প্রচুর মানুষ, ওউ দেখতা পাররা, ওউ দেখতা পাররা, ই রাস্তা, ই সাইডটা পাহাড় কাটি কাটি তারা আশ্রয় জাগা নিরা। এই যে দেখরা তাবু, কিন্তু একটা ঝড়ি যদি আসে, তুফান আসে, তারা এটা থাকতো পারতো নায় বা ভাঙ্গিয়া যাইবোগি, বা মেঘ আইলে, বৃষ্টি আসলে, বৃষ্টি আইলে কিচ্ছু থাকতো নায় বা তারা মেঘর মাঝে বসবাস করবা। আর আমরা আরও দেখাইলিমু রাস্তার মানষে রাস্তাত কিতা করের, একটা গাড়ি আইলে গাড়ির পিছনে দৌড়াইয়া দৌড়াইয়াও তারা চায় যেন আমরা থুড়া নি কিচ্ছু পাই, থুড়া নি কিচ্ছু পাইয়া আমরা পেটটা ভরতাম পারি বা কিচ্ছু পাই, আমরা সামথিং কিচ্ছু পাইলে আমরা হেল্প করতে, আমরা ক্ষুধাটারে জহরিমু। সো আসলে খুব বেশি হার্ডলি লাগের যেন আইছি, দেখতাম পারছি, আর আপনারারে দেখাইতাম পারলাম আমরা সিলেট টু লন্ডন লাইভ। আর কমেন্ট করবা, মোর ইম্পর্টেন্টলি শেয়ার করবা, কিন্তু শেয়ার করলে অনেকে দেখতা পারইন আর হেল্পর লাগিয়া আগুয়াই আইতা পারইন। সো কেউ, দেখরা, কেউ না খাইয়া আছইন, অনেক ত্রাণ দিরা, অনেক মানষে ত্রাণ দিরা, কিন্তু ত্রাণ কিন্তু সকলে পার না, সকলে না পাওয়াতে কেউ উপাস থাকের, কেউ জ থাকের। তো আমরার জুবেল ভাই আছইন, জুবেল ভাইরে দিমু, জুবেল ভাইয়েও মাতবা। তো থ্যাংক ইউ। আমরা, প্লিজ সকলে শেয়ার করবা, শেয়ার করলে অনেক মানষে দেখতো পারে কুন অবস্থায় আছইন, রোহিঙ্গা জাতি কুন অবস্থায় আছইন, কুনানো আছইন। থ্যাংক ইউ। ধন্যবাদ শের আলিম ভাইরে, অনেক অনেক ধন্যবাদ অত সুন্দর মাতার লাগিয়া। আমি যাইমু অখন আরো একটা ক্যাম্পো। সো ভিউয়ার্স, আপনারা যেরাউ আছইন, যেরাউ আমরার লাইভ দেখরা দেশ এবং দেশর বাইরে ভাই বইন আপনারা যারা আছইন, আমি সবরে অনুরোধ করি কইমু যে আপনারা সবে প্লিজ আমরার ভিডিওটা শেয়ার করউক্কা। আর আপনারা দেখতা পাররা ও দেখউক্কা, ত্রাণ দেওয়া অর, আসলে ইটা একটা মানে শৃঙ্খলাভাবে কিন্তু ত্রাণটা দেওয়া অর না, মানে ছিতরাইয়া চাইরোবায় দি দেওয়া অর। কিন্তু ইনো একটা জিনিস অইছে যে মানে পর্যাপ্ত পরিমাণ মানে খানির অভাব, খানির অভাব, কিন্তু তারা মানে খানি না দিয়া, খানি না দিয়া দেওয়া অর ওই, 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 ওই। দেওয়া অর কাপড়। আসলে আপনারা দেখতা পারছইন মানে কতখান বিশৃঙ্খলা। তো আমার, যদি তারা যদি একটুক সিস্টেম করিয়া যদি যে কোনো একটা জিনিস দিতা, তাইলে বোধহয় আসলে ভালা অইলো। তো প্লিজ আপনারা যেরা আছইন, সবে ভিডিওটা শেয়ার করউক্কা। আর ইনো দেওয়া আছে, নরমালি আপনারা জানইন। তুমি কি পাইছো? কিছু না ভাই। এটা কি? এখন দিছে? আজকে কিছু খাইছো? কিছু খাইছো না? পানি। হ্যাঁ? পানি। ও। দেখতে পাচ্ছেন ভিউয়ার্স, একজন শিশু বাচ্চা, আজকে মানে সমস্ত দিনর মাঝে কিছু খাইছইন না, খালি জাস্ট পানি খাইছইন। সো আমরার গেছে অনেক খারাপ লাগের, অনেক কষ্ট লাগের। আপনারা জানইন, বিগত আমরা অনেক ভিডিও, লাইভ দেখাইছি বা লাইভ করছি, ডিটেইলি আমরার কিছু দেই না, আমরার অ্যাকাউন্ট নাম্বার দেই না, আমরার বিকাশ নাম্বার দেই না। যারা অসহায় মানুষ আছইন, তারার বিকাশ নাম্বার দেই, তারার অ্যাকাউন্ট নাম্বার দেই। আমরা ডিটেইলস দেওয়ার অর্থ হইল কি যে কিন্তু ইনো ঘটনা অইছে গিয়া, আমরা ইনো আমরার এভিডেন্স দেওয়ার বাধ্য অইছি। অউ কারণেউ আমরার ই অত্র এলাকাত কেউ পরিচিত নাই, প্লাস রোহিঙ্গা তারা আইছে অন্য দেশ থাকিয়া। সো আপনারা যদি মনে করইন যে আপনারার জিনিস বা আপনারার আমানতর জিনিস আমরার গেছে দিলে আমরা তারারে একটা সাহায্য করতাম পারমু, আপনারার ই হয়, তাইলে অবশ্যই আপনারা কমেন্টর মাঝে আমরার অ্যাকাউন্ট নাম্বার, আমরার বিকাশ পার্সোনাল নাম্বার দেওয়া আছে, অবশ্যই আপনারা যত পারইন সাহায্য করবা। আমরা ইখানো মঙ্গলবার পর্যন্ত আছি, মঙ্গলবার পর্যন্ত আছি। আপনারা যদি মঙ্গলবারর ভিতরে দেইন, তে অবশ্যই আমরা তারার আতো আমরা সমজাইতাম পারমু। আর মঙ্গলবারর পরে যদি দেইন, তাইলে আমরা তারার আতো আর সমজাইতাম পারতাম না। সো প্লিজ আপনারা লাইভ যারা দেখরা, আর আরেকটা কথা কই ভিউয়ার, আপনারা যারা আছইন, আজকে কেউ মাইন্ড করবা না। আমরা সকাল থাকি ইখানো আইছি, কিন্তু নেটওয়ার্কর কারণে আমরা লাইভটা করতাম পারছি না। আর এখন একটু মানে ওয়াইফাই দি আমরা, ওয়াইফাই রাউটার দি আমরা লাইভ কররাম। সো আমরা আপনারার কেউর কমেন্ট নিরাম না, কারণ কমেন্ট নিতাম পাররাম না, অউ কারণে গিয়া রইদ আর আমরা ব্রাইটনেস কমাইয়া আমরা লাইভ কররাম। সো এখন আমি কইমু আবু মেরাজ ভাইরে আওয়ার লাগিয়া, আবু মেরাজ ভাই আর একটু মাতবা। থ্যাংক ইউ জুবেল ভাই। অউ একটা ত্রাণর গাড়ি যার, প্রচুর ত্রাণর গাড়ি আর, বাট ত্রাণর গাড়ি আবার ইয়ে অইল গিয়া, এটা শৃঙ্খলা মোতাবেক দেওয়া অর না, আর ইটাই ইটাই দিরা। শৃঙ্খলা মোতাবেক দিতা। ই জায়গাত আপনারা দেখতা পারা বোধহয় ওখান থেকে 5 থাকি 7 লাখ মানুষ, কত শৃঙ্খলা করবা আইন শৃঙ্খলা বাহিনীয়ে। তো আপনারা যারা এই মুহূর্তে লাইভ ভিডিও দেখরা, লাইভ ভিডিও দেখরা, প্লিজ আপনারা শেয়ার করবা। আর আমরার কমেন্ট এবং ডিসক্রিপশনো লেখা আছে, আমরা ইখান থাকি কিতা করমু। অউ দেখতা পারা এক চাচিয়ে কিতা পাইছইন, কাপড় তারা দিয়া গেছইন। তো আমরার গেছে টেকার লাগি আত পাতাইরা। তো আমরার গেছে এখন পর্যাপ্ত টেকা আইছে না, আইলে অবশ্যই দিলাম অনে। নিশ্চয়ই আইবো, আপনারা দিবা। অ্যাকাউন্ট নাম্বার এবং পার্সোনাল বিকাশ নাম্বার আমরার ডিসক্রিপশনে এবং কমেন্টো লাইভো দেওয়া আছে, কমেন্টো দেওয়া আছে। আপনারা অন থাকি হেল্প করতা পারইন, ওগুলা আমরার দেওয়া। কারণ ইখানো কোনো সংস্থা নাই যে তার নাম্বার দিতাম, তার অ্যাকাউন্ট দিতাম। আমরা ইনো আছি আরও 3-4 দিন। আপনারার যদি ভালা লাগে, আমরারে বিলিভ করইন, আমরা বিশ্বাস করইন যে আমরার অ্যাকাউন্ট নাম্বার দিছি, পার্সোনাল নাম্বার দিছি বিকাশর, অউ নাম্বারে সেন্ড করবা। আমরা যা কিছু পারি তারারে আনিয়া দিমু। আর বিশেষ করি রাস্তার প্রয়োজনই না, আপনারা বুঝতা পারা যে প্রয়োজন অইছে কিতা মানষর, অউ যারা রাস্তার মানুষ দেখরা আপনারা, তারা অইল গি টিল্লা, অতাও টিল্লা ক্যাম্প ট্যাম্প, টিল্লা ক্যাম্প জায়গা না অইয়া রাস্তার মাঝে আইছইন, মানে প্রচুর মানুষ দেখরানি আপনারা, দেখা শেষ নাই। আচ্ছা। সম্ভবত এখানে একজন মারা গেছেন। আপনারা দেখতা পারা ইনো একজন মারা গেছেন, সম্ভবত ইনো রোহিঙ্গা অইবা। রোহিঙ্গা নায়, ফুয়া তোরা? ওদিকে আমরা যাই, ক্যামেরা ওদিকে ঘুরাও। ভিউয়ার্স লগে থাকউক্কা, আমরা সামনে যাইরাম। অউ দেখরা একটা ক্যাম্পো আইছি আমরা, ক্যাম্পর মানুষর অবস্থা দেখরানি, কি হৃদয় বিদারক দৃশ্য, আমরা দেখিয়া কিলা লাগের। আমরা, আপনারা কইতা পারবা, আমরা কিতা কইমু আপনাইন্তরে, আপনারা কিছু কওয়ার নাই, কারণ আপনারা দেখতা পাররা জাস্ট তারা, আমরা আওয়া বাদে তারা আমরার গেছে আয়, টেকার লাগি, সাহায্যর লাগি, মানে কিতা না কিতা লইয়া আইছি আমরা, তারা অউলা খুশিভাবে আয়, বাট দেখি আমরা অনেক খারাপ লাগে। তো আমরা ও মধ্যে আগে লাইভ করতাম পারছি না, কয়েকটা লাইভ করার ট্রাই করছি, নেটে দিছে না। এখন একটা রাউটার লইয়া আনছি আমরা, কিনিয়া আনছি, আনিয়া ভালাউ নেট দের, আশা করি আপনারা জানাইবা, নেটওয়ার্ক, সাউন্ড, ক্যামেরা সব ঠিক আছে নি, একটু জানাইবা। আর আশা করি সবতা ঠিক আছে। আপনারা দেখতা পারা যে কিলা আমরা লাইভ কররাম, অনেক কষ্টর বিনিময়ে লাইভটা কররাম আমরা, অনেক দূর থাকি গিয়া একটা রাউটার লইয়া আনছি আমরা। তো সবে হেল্প করবা, আমরা ডিসক্রিপশন বা অ্যাকাউন্ট, ডিসক্রিপশনো অ্যাকাউন্ট এবং পার্সোনাল বিকাশ নাম্বার দেওয়া আছে আমরার, কারণ আমরার দিছি অউ কারণে ইনো কুনু কিতা নাই, এজেন্ট নাই বা কেউ ইনো কুনু সংস্থা নাই যে তারারে দিতাম। আমরারে দিলে কিতা করবা, আমরারে বিলিভ করবা, বিলিভ যে করিয়া দিতে পারইন। তে আপনারা কি করতে পারি? আমরা বিলিভ করিয়া বিশ্বাস করি দিতে পারলে আমরা তারার গেছে নিয়া পৌঁছাইমু ইগুলা। আর সামনে দি চলউক্কা। ইকবাল ভাই, অউ দেখরা একটা ত্রাণর গাড়ি যার। লগে থাকউক্কা, আমরা দেখাই আপনাইন্তরে। এটা মানুষ অকলরে দেখিয়া অনেক কষ্ট। আর অউ জরুরি নিরাপদ পানি সরকারি সরবরাহ, সরকারিভাবে দেখতা পারা মানষে পানি নিরা। আর প্রচুর ইনো ভলান্টিয়ার আছইন। অউ যে তার এই সাইডে বিজিবি, বিজিবি আছইন। বিজিবি আইছইন, আইয়া ইনো কিতা কররা, মেবি জানি না আমরা। দেখতা পাররা। আর রাস্তার আশেপাশে অনেক লোক, আইন শৃঙ্খলা বাহিনী দেখতা পাররা আইছইন। আর ও একটা ক্যাম্পো আছি আমরা। জুয়েল ভাই, কিছু কইবা? সো ভিউয়ার্স, আসলে আমি একটা কথা আপনার লগে শেয়ার না করলে অইতো না। একজন লোক মারা গেছইন ইখানো, বাট আমি, যে বিজিবি আছইন, আমি বিজিবিরে কইছলাম যে একজন লোক মারা গেছইন, তখন তাইন আমারে কইলা যে না, ইখানো আমরা তারা স্থানীয় মানুষ নায়, তারা ইটার কুনু দায়ভার নিতা পারতা নায়। স্থানীয় মানুষ যারা আছে, তারা ইটার দায়ভার নিবা। কারণ দেখো, তারা আইছইন অস্থায়ী দোকানপাট যেগুলা আইছইন, ওগুলা সরাইবার লাগি। আসলে মানুষ একটা বিবেক, তারা অইলা গিয়া আইনর মানুষ। তারা যদি ইরকম কথা কইন যে মানুষ মারা গেছে, তারা ইটার দায়ভার নিতা পারতা নায়। আসলে অনেক কষ্ট লাগের, এর কারণে গিয়া ও জিনিসটা আপনার লগে শেয়ার করবা। আসলে আমরার বাংলাদেশের প্রশাসন, ইটা একটা দুঃখজনক ঘটনা। একজন মানুষ মারা গেছে, মানুষ মারা যাওয়ার পরেও তারা এরকম ইয়ে করতে চায়। আচ্ছা, যাই হোক, তো এখন মাতবা মেরাজ ভাই, আবার ইয়ে মাতবা মেরাজ ভাই। আপনার আমার সিলেট টু লন্ডন সাবস্ক্রাইব করতা ভুলবা না, আর ঘন্টি তো অবশ্যই অন করতে ভুলবা না নতুন নতুন ভিডিও দেখার লাগি। ধন্যবাদ।